अरे बाप की सो अरविंद, अपना गांव का लाइनमैन साहब आया सब्जी बाजार में, भाग। अरे हाँ अरुण, अजय भाई सही कह रहा था, अपना गांव का लाइनमैन साहब बाजार में आ गया, भाग। अरे जितेंद्र, इनांग आओ, अपना गांव का लाइनमैन साहब आया सब्जी बाजार में। कई लाइनमैन साहब आया? कई बात कर रियो यार? अरे हाँ जितेंद्र, मैं सही के रियो, अपना गांव का लाइनमैन साहब बाजार में आया है और अपन ने 2-3 महीने से बिजली को बिल नहीं भरियो है। अब वो आएगा तो फिर कई करांगा? कई करांगा तो तू थोड़ो किनांगा। लाइनमैन साहब अगर म्हाका ने आएगा नी तो मैं उनको दो तीन तरह की सब्जी दे दूंगा फ्री में, तो म्हारे से बिल की केगा ही नहीं वी। तू थारा हिसाब से निपट्या करजे। जितेंद्र तो लाइनमैन साहब के सब्जी दे के पटा लेगा। अगर लाइनमैन साहब ने म्हारे पहचान लियो नी, तो मैं भी असो करूँगा। अच्छा। कई भैया, गोभी कई भाव दी? अरे लाइनमैन साहब, ले जाओ नी तम तो, ले जाओ, कहाँ की गोभी चाहे तमारे, कई भाव पूछो यार, ले जाओ तम। अच्छा, अने क्यों, तमारा गांव से जितेंद्र भी सब्जी की दुकान लगाया नी, कहाँ है उकी दुकान? अरे लाइनमैन साहब, यो कई, मैं जितेंद्र यहीं तो है, और वो म्हारी सब्जी की दुकान, चलो तमारे कई, चालो आओ। अरे रुको यार जितेंद्र, लाइनमैन साहब के हमारे यहाँ से सब्जी ले लेने दो, फिर ले लेगा तमारे यहाँ से बाद में। लाइनमैन साहब, लो तम तो। अरे लाइनमैन साहब यार, एका कने तो गोभी है बस, म्हाकने तो भटा, टमाटर सब है यार, लो म्हाकने से लीजो तम तो। हाँ लो चलो। अरे रुको यार लाइनमैन साहब, कहाँ जाओ? म्हाकने देखो देसी धनो है, देसी मिर्ची है, देसी टमाटर है, ये लेके जाओ, इनकने से ले लीजो बाद में। अरे लाइनमैन साहब, एका कने सब्जी है नी, एका कने मूला नी, म्हाकने मूला भी है, चलो यार। अरे भैया, तम लड़ो मती, ऐसो करो, मैं तम दोई कन से आधी आधी सब्जी ले लूंगा, तम टमाटर और ये गोभी का। अरे भैया, थोड़ा चुप रहो यार, सीरियस बात चल रही है लाइनमैन साहब से। जाओ ना, थोड़ी देर से दूंगा। तम गोभी और ये जो टमाटर, ये पैक कर दो, बाकी सब्जी मैं उनसे ले लूंगा। हाँ, ठीक है, ठीक है, अभी दे रियो हूँ। लो, चलो। लो, अब बताओ लाइनमैन साहब, तमारे कई कई दे दूं? तम असो करो, 1 किलो तो बल्लर कर दो। हाउ। और भटा कर दो। हाउ। कर दो ये। और मूला भी दे दूंगा ने? हाँ, हाँ। हाउ, ठीक है। तुली हुई है 1 किलो कई? हाउ। लो लाइनमैन साहब, या 1 किलो बल्लर तुली धरी थी, या दे रियो तमारे मैं। अब 1 किलो भटा और दे दूं। 1 किलो भटा हो गया, अब 1 किलो बल्लर की गोभी। बल्लर तो दे दी तमने। अब गोभी दे दो 1 किलो। गोभी तो ले ली उनंग से, मूला दे दो और। मूला ले लो। लो लाइनमैन साहब, करो झोलो। बस 2 मिनट रुको, मैं उनंग पूछूं सब्जी तोल दी कई। हाँ, हाँ, ठीक है। कई भैया, तोल दी सब्जी? हाँ, हाँ, लाइनमैन साहब, ये देखो 1 किलो गोभी और तमारा ये 1 किलो टमाटर। लो। लो लाइनमैन साहब, ये यहीं ले आयो तमारी सब्जी मैं। अच्छा, तम यहीं ले आया सब्जी? तो असो करो, तम दोई पैसा जोड़ दो, तमारा सब्जी कितना कितना हो गया? अरे लाइनमैन साहब, कई तम पागल हो गया कई? तमसे सब्जी का पैसा लांगा कई? अरे तम तो ले जाओ वैसे फ्री में यार। अरे हाँ, हाँ, लाइनमैन साहब, तम तो ले जाओ फ्री में, सब्जी के तमसे पैसा लांगा कई यार हम? अरे लाइनमैन साहब, तम तो करो झोलो, ले जाओ सब्जी यार। ये फंस गया सीएम। चलो ठीक है, तम के रिया हो तो फ्री में सब्जी ली जा रियो हूँ, पण सुनो, कल सुबह मैं तमारा गांव में नी बिल का पैसा उगाने आऊंगा, बिल का पैसा तैयार रख दीजो, नी तमारे घर में से नी कूलर पंखा ले जाऊंगा मैं हेड़ के। अरे बाप की सो अजय, गजब को हरामी लाइनमैन हिट्यो यार यो तो। अपन ने सोची थी कि अपन सब्जी एके फ्री में दे देंगा, तो अपना से बिल का पैसा की नी केगा यो, और कई के गयो मालूम है थारे, काल गांव में आऊंगा और बिल का पैसा लूंगा, और अगर बिल का पैसा नी दिया नी, तो कूलर पंखा हेड़ जाऊंगा, असी के रियो यार वो तो। बात तो सही है।